देख, हाँ। एक माथो खाण की मशीन है जे, बाकी और कोई मतलब कोनी। अभी तो मैं बोलबो शुरू ही करी छूं। तेरा बोलबा में तो खराबी से। अजी सुनो तो सही तो। औरत की बातां में जो आदमी आगो बींको तो ठाणो ही कोनी, फिर घणा पता नहीं कड़े जार पहुंचे। मेरी बात सुनो। आप कहाँ से आए हो? मैं म्हांके घरां सू आया था और कड़े सू आया था। अरे कुण सी जगह सू? मेरे घरां सू और कड़े सू। ये सभी घर सू ही आया छे। तो? थे कड़े सू आया? अरे मेरा गांव सू आयो छूं, मेरा घरां सू आयो छूं और कड़े आयो छूं। थाको आविष्कार कड़े हुयो? हाँ, ऐसे पूछो, आविष्कार कहाँ हुआ है? हाँ। मम्मी का कहना था कि सामने वाले कमरे में ही हुआ था। अरे पैदा कड़े हुया? वही तो कह रहा हूँ, कह तो रही थी भाई कमरे में हुआ था, लेकिन बोलते हैं कि भाई चारपाई पे हुआ था। हे भगवान, नाम भी छे कांई? जगह का? हाँ। सामने वाले कमरे के कूणा। कोई थाका गांव को नाम? गांव का तो मुझे मालूम नहीं है, पर ये मालूम है कि आरजे से आया हूँ, आरजे। आरजे? राजस्थान। अच्छा, राजस्थान। आरजे का मतलब समझती है? जो राष्ट्रहित में जान दे, उसी को राजस्थान कहते हैं। ध्यान रखना इसका। अच्छा। वहां से आया हूँ। आप राजस्थान से आए हो? चलो, एक बात बताओ। जी। कैक भाई छो? वैसे राशन कार्ड के हिसाब से बताऊं या ओरिजिनल बात बताऊं? ओरिजिनल। राशन कार्ड में तो 47 भाई है। हैं? हाँ। 47? राशन कार्ड के हिसाब से तो। क्यों? सब्सिडी ज्यादा मिलती है ना। अच्छा। और ओरिजिनल? ओरिजिनल में हम चार भाई हैं। चार भाई। बड़ा ई बड़ा को कांई नाम छे? अड़चन। ओ भी कोई नाम छे? क्यूं धर्यो? बड़ी मुश्किल से पैदा हुआ, इसलिए उसका नाम अड़चन रखा। दूसरा को? जबरन। यो क्यूं धर्यो? नसबंदी के बाद भी पैदा हो गया। तीसरो? खुरचन। यो क्यूं धर्यो? आखिरी में बचा-कुचा जो सोर-समेट के आ गया। कोई ढंग-ढांग को भी छे कांई? मेरे पिताजी। क्या करते हैं? सर्जन। और दादाजी? विसर्जन। पूरो खानदान को योही काम छे। कोई ढंग-ढांग को आदमी कोनी? मेरा। थाको नाम? मिस्टर टास। बाप का नाम? पोटास। उम्र? 50। बच्चे-बच्ची? 49। पढ़े-लिखे? मिडिल पास। खाते क्या हो? रोटे के गास। पीते क्या हो? छाछ का गिलास। रहते कहाँ हो? मद्रास। जिंदगी? झक्कास। ओहो, पूरो एड्रेस ही दिखे। पूरो इंट्रोडक्शन छे। पढ़े-लिखे छो कांई? बिल्कुल। कत्ताक पढ़ेड़ा छो? जहाँ से पढ़ाई शुरू होती है, जहाँ पर एंड होता है, पूरी मैं कर मेल्यो छूं। ओ, तो पूरी पढ़ लिया। ग्रेजुएट छो। शुरू से लेर एंड तक पूरा। तो फिर मैं कुछ भी पूछ ल्यूं? अरे जब मैं जीसू एक, हिंदी तो हमारी मातृभाषा है, संस्कृत पूरा आता है और... और? अंग्रेजी में भी दो-पांच पछाट लगाई दी सा। अच्छा, इंग्लिश भी आती है आपको? चलो, पहले इंग्लिश में ही बात कर लियो तो। Oh, try to understand, anyway, come on, come on, come on. ओ कांई छे? या स्टार्टिंग छे इंग्लिश की। अइयां। ओपनिंग। तो मैं कुछ भी पूछ ल्यूं? Oh, no problem. कड़े से भी पूछ ल्यूं? Oh, I don't like, but nonsense come to going school. अब यो कांई छो? यो डिग्री छी। अच्छा। अरे, तो मने पूछबा तो द्यो पहले। हाँ, पूछो, पूछो। सुनो। यस। इंग्लिश में। ओके। जवाब देणा। No problem. Who are you? मने ध्यान कोन्या। थे तो पूरा ही पढ़ रिया छो ना? ना, अतरी बस। देर से तो पाड़ खोद रिया। कोशिश करां छां, मने ध्यान कोनी, एक-दो ताता सवाल पूछे कि म्हारे सू। संस्कृत आती? मेरी पर्सनल मीनिंग है। हाँ, सुनाओ। यू आर छेली की मींगणी, आई एम बकरा, यू आर थैंक यू, पट पट, यू आर अंडर अरेस्ट। या मीनिंग? ओ म्हारी पर्सनल छे। दिग्गी पूरी। ईंको आज तक कोई ये ओरिजिनल बणा ही ना पायो। चलो ये बताओ। जी। थे संस्कृत पढ़्या छो? हाँ। कांई कर्या संस्कृत में? मैं, सबके ऊपर कांई है छे? सबके ऊपर? हाँ। कुण के ऊपर? सबके ऊपर। सबके ऊपर तो भगवान छे। अरे भगवान नहीं, पढ़ाई में पूछ रह्यो छूं। संस्कृत में सबसे ऊपर क्या होता है? आचार्य। आखिरी बवाल। आचार्य ही होता है। अरे ऊंका ऊपर भी छूं मैं प्रधानाचार्य। अच्छा, थे प्रधानाचार्य छो। हाँ। तो फेर मैं पूछ लूं थासू? पूछ। मैं श्लोक बोलूंगी। अच्छा। ऊंको हिंदी अनुवाद कर दीजो। बिल्कुल बराबर करेंगे। पक्की? चलो सुणो। सुनाओ। सारंगी धन्वा गदाधरे। म्हांके तो यो शब्द आयो ही कोन्या। मेरे आयो। कोई जवाब देओ। देखो, म्हारी बात सुणो राधिका जी, पूछबा को भी एक सिस्टम है छे। अइयां म्हांका ही हिसाब सू पूछो, थे चाहो जे मत पूछो। नहीं, जो म्हारे आया जो पूछूंगी। चल पूछ, अबकी बार। सारंग धन्वा गदाधरे। चांदगोठी का स्टैंड पे गधा फरे। म्हे थारा ब्रह्मा का हिसाब सू देंगा जवाब। थक दे आओ जे। अच्छा, मेरे को पर्सनल संस्कृत आती है। हाँ। बोल के सुनाओ। सुनो, के चूसा चूसंतम ना करंतम। हैं? या स्टार्टिंग चाल। अच्छा, और? के चूसा चूसंतम ना करंतम, यदि चूसा चूसंतम करंतम तो लटकंतम फळ नहीं खावंतम, यदि लटकंतम फळ खावंतम तो रगड़ंतम नहीं करंतम, और यदि रगड़ंतम करंतम तो ये दशा तेरी भी होवंतम। अब ईंको हिंदी अनुवाद कर, भोत देर सू मास्टर बणी फर रही छे। नहीं आता हमको। क्यों नहीं आता? म्हांका यही कोनी है। कै तो कर दे, नहीं तो मुर्गी बन जा, बहुत देर हैगी तने। मैं मुर्गी? हाँ। मुर्गी बण के कांई करूंगी मैं? वो तो काम तो फिर म्हे म्हांको मतलब ही करवा लेंगा सब, तू टेंशन मत कर। नहीं, मैं नहीं बन सकती मुर्गी। अब सुण ईंको मतलब। हाँ। अर्थ बता रह्यो छूं मैं, के दो सुवाळ्या, अच्छा, सुवाळ्या गीदड़, समझती है गीदड़? जी हाँ। दो गीदड़ों के अंदर दोनों बहुत मित्रता थी। अच्छा। दोनों रोज का रोज एक गन्ने के खेत में सांठा चूंखणे जाते थे, सांठा। अच्छा। अब एक दिन कांई होयो, एक पहले रह गयो और एक थोड़ो पाछने गयो। तो जो पहले जाबाळो छो, हाँ, जो सांठो चूंख रह्यो, चूंखता-चूंखता ने देख्यो कि एक पेड़ के माळे एक कड़ी तूंबी की बेलड़ी जा रही, बेल, और बेल के साथ में लटक रह्यो कड़ी तूंबी को फळ। वो सोच्यो, यार, जणा पेड़ ही इतरो मीठो है तो वो फळ तो और भी ज्यादा मीठो हैलो। वो सोचर बीं गन्ना ने छोड़्यो और बीं सांठा ने छोड़र बीं फळ के जार तूंबी के बटको भर्यो, बींको मूंडो कड़ो जहर हैगो। जणा ही मूंडो कड़ो होयो तो वो नीचे बिछी दोबड़ी, बीं दोबड़ी में नीचे मूंडो रगड़्यो, नीचे बैठ्यो बीछू, बीछू चल्यो जो बींका मूंडा पर डंक मार दियो। डंक मारते ही जहर फैलगो चेहरा पर, पूरो सूजर हैगो, वो तो चूंखबो-चांखबो छोड़र पाछो भाग्यो जठे सू आयो। तो बीं साइड में दूसरो जो गीदड़ छो वो आतो दीख्यो, तो बीं सुवाळ्या ने दूसरो सुवाळ्यो कह रियो जाबाळा ने, के देख कठे जा रियो छे? के सांठो चूंखबा। के 2 मिनट मेरा समाचार सुण जा। सुनाओ। जणा वो संस्कृत में कियो। कांई कियो? कि पहली बात तो अगर तू सांठो चूंखबा जा रियो होवे तो चूसा चूसंतम ना करंतम, पहली बात तो जावे ही मत। यदि चूसा चूसंतम करंतम तो लटकंतम फळ नहीं खावंतम। गलती सू तू चूंखबा भी चले जावे तो बीं लटकबाळा फळ ने मत खाजे। कतई मत खाजे। यदि लटकंतम फल खावंतम तो रगड़ंतम नहीं करंतम। गलती सू तू अगर फल ने खा भी ले तो नीचे धरती में मूंडो मत रगड़जे। यदि रगड़ंतम तो ये दशा तेरी भी होवंतम। पूरा पक्का छो। सही जवाब दियो ना, एक बार जोरदार ताली बजा दियो, मैं मान जाऊं। लो भाई, हाँ, जवाब सही छे छोरा को। ताली। पहले मेरी और सुनो अभी तो। देख, थांको डिपार्टमेंट कइयां सुनसान बैठ्यो छे जी। अरे कतई सुन्न कोनी। जियां कोई राशन कार्ड की लैण में लागर बैठी छे, कोई मतलब ही कोनी। अबार बाजेगी। अच्छा, अब बाजेगी। टेंशन मत लियो। बजवा। सुनो, अब एक और पूछूंगी लास्ट। पूछो। हूँ चू टू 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 वर्गा। एक बात बता, तेरा गुरु को नाम कांई छो? मेरा गुरु को? जो तन्ने यो शिक्षा पढ़ाई तो यो। थे थाका गुरु जी को नाम बताओ। ये बोलो ऊ चू टू टू टू, अरे ये कैसे, मेरे समझ में कोनी आ रियो। ये मेरी संस्कृत छे। तो तेरी संस्कृत को म्हे हिंदी करां? पूछ। हूँ चू टू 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 वर्गा। मैं छाती कूटूं, तू मर जा। और थे रोता ही फिरो। दिमाग खा लियो यार भाई साहब, कोई समझ में ही ना आ रही। एक काम कर, आज थांको डिपार्टमेंट छे पूरो फुल। अइयां देख ल्यां आर-पार, थांको ही, थांको छे मामलो। नहीं, म्हांको तो यो ही छे। हाँ? यहाँ से। अच्छा, यो ही छे। थांको झंडी। म्हांके तो यहाँ बैठ्या तो सोना सांडा की टेंशन ही कोनी, म्हे नो टेंशन, आपण खुला में बैठबाळा आदमी छां। हाँ, तो अबार दीख जावेगो। अब एक बात को मने चक्कर पड़ रियो छे। कांई को? अइयां ध्यान कोनी पड़ रियो के अड़े की लुगायां जागृत छे या फिर पुरुष जागृत छे? वो अबार पतो पड़ जावेगो। अच्छा? हाँ। क्या करबाळी छे, मने ध्यान को? मेरी झांसी की राणियों, ओहो। महाराणियों,